Hello guys, welcome to my YouTube channel All Vlog 2.0. Appíng kumpasudung, siloké aní video sopé, appíng aní viewers ém kumpasudung. Guys, nolu thumbnail lém kala ajjoko kindungai bopé, émpidaggom video sém ajjoko agari dopé kapak lukkutoka. Guys, sé video sé, oinu ngoluk video sok reason rudé ngoluk Okom soké, mane, aipéi belek jati lokké, mane, píngala ngoluk Okom ara sokké sé bikoyé. Guys, ngoluk Okom arang sokké, siyum sirok ané jug sokké, digital jug sokké, mane, ilod gulodé kapin technique én. Odokké bojéko agom sém lulu mapé, direct agom dopé lu ala boi. Guys, Jorhat Police Station dokké, DSP police, DSP dokké seal émnané, seal lém bomgela, kapé mane tokaila surda, kapéyén sé tani sé. Mane sé tani sé, mane nolu video dém kapayé, ngok agom sém ajjok tatkutoka. Bí kapé, mane, édé seal lém bomgela, dopsonala, surnala, taniyém kapé, mane, agerém gernala yeji, odém nolu video dém kabegye. Guys, siyum sirok digital jug so sékomsin taniyém lugu tokumabo. 1 émíl 10 émdak, 10 émíl 100 émdak. Odém pinné taniyé siyum sirok jug so lenggang gubo, guys. Lusudung অসমৰে মানুহ. Lusudung মই একো নাজানো. কিন্তু পুৰাপুৰি সম্পূৰ্ণ bíkké attar kírídém kanam পাছতে ধৰিছে মানুহ. Odokké guys, ngo bojéko agom sém luma, nolum kinyepé émna ngo udahoron pé agom sém lubidung odokké. Asol video dém nolu kapak lukkutoka. Bojéko ngok agom sém tanmapé. Kapin surén aru kapí kapíné bí agerém gerton nolu bikoi dém aiyopé payé. Bojéko ngo agom sém lugemapo. Odokké bí video dém kanggeluka. ঋতুপন বৰালী। বৰালী। কি কাম কৰ? মই? এতিয়া কৰা নাই। গাঁও ক'ত বুলি কৈছিলে? যোৰহাট, বালিগাঁও। যোৰহাট? বালিগাঁও। বালিগাঁও। ঘৰত কোনে কোনে আছে? ঘৰত এতিয়া মা আছিল, মই আছিলোঁ। এইটো অফিচিয়েটিং OCৰ যিটো ষ্টাম্প আছে, এইটো ক'ৰ পৰা পালে তুমি? এইটো থানাত গৈছিলোঁ মই। থানাত গৈছিলা? অ। থানাৰ পৰা তোমাক দিছে? নহয়, এইটো বেগ আছিলে ন? এইটো যোৰহাট থানা আছিলে? নহয়, মোৰ বেগ আছিল, তাতে আছিল। তাতে আছিলে? অ। এইটো কোনে আনিছে? এইটো ইয়াত সোমাই আহিব পাৰে। এইটো ইন্সপেক্টৰৰ হয়। ইন্সপেক্টৰৰ ষ্টাম্প তোমাৰ হাতত কেনেকুৱা আহিলে? তোমাৰ বেগত কেনেকুৱা আহিলে? এইটো চাওক বেগ। এইটো দেখিছেনে বেগ? এইটো চাওক, কি কি লৈ কিনে ফুৰিছে। চাকু, চিৰিঞ্জ, pen drive। এইটো কি? এইটো জলকীয়া। ইয়াত জলকীয়া আছে, মানুহৰ চকুত দিব পাৰে এইটো। কিবা। এইটো কি আছে এইটো? এইটো ভোট জলকীয়া, চাওক। ভোট জলকীয়াও লৈ ফুৰে। এইটো চেনি লৈ কিনে ফুৰিছে। আৰু চাওক কিমান সোপা কাৰ্ড আছে। এই পুৰা কাৰ্ড যে ATM card আছে, ড্ৰাইভিং লাইচেন্স আছে, কাৰোবাৰ voter card, ATM কাৰ্ডবোৰহে প্ৰায়ভাগ আছে। পুৰা ডিটেইলছটো মই এটা ক'ব নোৱাৰোঁ। এয়া চিৰিঞ্জ, এয়া চিৰিঞ্জ, এয়া ষ্টাম্প, এটা ইন্সপেক্টৰৰ ষ্টাম্প হয়, অফিচিয়েটিঙৰ। এয়া পাৰ্চ, ইয়াৰ ভিতৰত বহুত ডকুমেণ্ট আছে। ডকুমেণ্ট কেইটা আমি চাওঁ কি কি আছে। ATM card, SIM card. SIM card. কি কি আছে, আৰু কি কি আছে? খোলাচোন। Abhiram Security Service, Abhiram Security Service. যদি এইটো এজেঞ্চিয়ে যদি গম পায়, এই ল'ৰাটো গম পায় যদি আপোনালোকেও কৈ দিব, Abhiram Security Service। এই ড্ৰেছটো ইয়াৰ বেগৰ ভিতৰত আছিলে, হুইচেল আছে। এইটো চাওক, Abhiram Security Service, ইয়াৰ নলেজ। এই ল'ৰাটো যদি আপোনালোকে চিনি পায় কোন হয়, কি হয়, এইটো কমেণ্ট কৰিব। যোৰহাট মেডিকেল কলেজ AMCৰ যিটো পাৰ্কিং আছে, তাৰ পৰা ধৰা হৈ গৈছে। আমি মনিটৰিং কৰি আছিলোঁ ল'ৰাটো, কিবা এটা আমি গম পাইছোঁ যে ল'ৰাটো কিবা, তাৰ এক্টিভিটিটো অলপ বেছি মানে আছিলে, সেইটো কাৰণে আমি তাক চাৰ্চ কৰিছোঁ, চাইছোঁ, সেই বস্তুকেইটা আমি পাইছোঁ। আউটপোষ্ট আমাৰ যিটো যোৰহাট মেডিকেল কলেজৰ, এই ল'ৰাটো আমি ধৰি কিনি লৈ গৈ আছোঁ, তাতে আমি সোধা-পোছা কৰিম, তাৰপৰা কি তথ্য পায়। Odokké guys, nolu video sém katoibo, odokké nolu aipé aipé katomílo like subscribe panamném ajjoksin mitpan suyoka, odokké right dungné bell icon ném nílík panamném ajjoksin mémot suyoka. Kapanam émmílo guys, ngo yamporo ainé video ko bimílo nolung kapayéku. Lomdana nolu koropé danga aropé. Guys, odokké nolu ngok agom lulod gulod aru sé video sok reason dém directly mulum ngol comment box to odarado reason dém adbilangka. Bikoi dé kapén aru agom talluk talla ngok lunam lumur luyar okodé aitoman, oko gulod bablod dé aitoman, oko action dé aitoman. Appíngé nolu kain mojon sugela, alké bírropé, alké agompé ménggela, nolu comment box do jonai bilangka émna, silok video sok tarap ludung. Odokké silok video so sémopé lugela mapodubong, odokké appíng. Bye bye.